شاعریگ بادەنووش خانەدان تاوەگۆزی، ئارایشدەر وەرەڤەیان شاخ و پەیامبەر شعر سەدەی گوزەیشت. شۆڕشکار باوەڕ تازە نوو، شەیدا وە نوور پاک یەزدان، مەفتون وە سوز ناڵەی دەوریشان، پیشەنگ کاروان دویرناسان، خەرقەپووش ئاهەنگ مەینووشان، مەلەوان دەریای فکر تیژی، شوڕەسوار بیابان نوکتەبیژی. دڵ رووشن وە رووشنی خاوەن جیهان، زوان گویا بویە دەنگ فریشتەی ئاسمان. شاباز خەیاڵ هەردەم لە مێرغوزار بۆ وە گوڵی کردگە. دەمیگ وە سوز پیر پیران و ناڵەی جەرگ دەوریشان، گاهیگ وە دەرخستن گەوهەر نوکتە وە یاد نیاز ئازیزان. دەمیگ وە باس رشتن ئاو شەتاوەیل و هاژە هاژ تاڤگەکان. مانای ئەوەسە مەولەوی هەم خوەشنەوایی حەق پەرەسی بویە و هەم نەواخوان بەزم سەرمەسی. شاعر بەرز ئاسمان کوردەواری مەولەوی، ناوی عەبدولڕەحیم و کوڕ مەلا سەعید و نازناو دویەمی مەعدوومە و ناوبانگی مەولەویە و وە شەش پشت چووگەوە بان مەلا ئەبوبەکر موسەنیف خاوەن کتاب الوضوح و لە بنەماڵەی پیر خدر شاهۆس. مەلا یوسف جان ک یەکیگ بویە لە نەوەیل مەلا ئەبوبەکر، لە چوڕ مەریوانەوە چیەسە تاوەگۆز جوانڕۆ و لەتی دانیشتگە. وەگورەی ئەو بەڵگەیلە ک لە کتاب سدیق بۆرەکەیی هاتگە، مەولەوی لە ئاوایی یا قچڵاخ سەرشاتە لە ناوچەی تاوەگۆزی پا ناسە مەیدان ژیانەوە. هەر لە سەردەم مناڵی ماڵ باوگی کووچ کردگە وەرەو ئاوایی بێژاوە. مەولەوی لە ساڵ 1806 میلادی لە سەرشاتەی خوارگ هاتەسە دونیا. ناوبریاگ لە بنەماڵەیگ ئایین و زانست پەروەر ناسریاگ کورد بویە. هەرلێوا مەلا ئەبوبەکر موسەنیفی ک باپیری زانایگ دیار بویە، لە کتاب الاصول باس لەوە کردگە ک تایبەتە وە مەسەلەی تویرەیل ئایین ئسلام باس لەی وەدی هاتنە کردگە. باوگ مەولەویش مەلای خاس و زانا بویە. لە ئاوایی بێژاو نزیک هەڵەبجە حوجرە داشتگە و دەرس وە مەردم وتگە. مەولەویش هەر لەورە کل کریاسە وەر خوەندن و دەستوور لە کوردستان عراق و ئیران کردگە. لە هەڵەبجە، خورماڵ، بیارە، تەوێڵە، سلێمانی، پاوە، چۆر، سنە و شوونەیل تریگیش ک لەتی ژیاگە و خوەندگە. ئاشکراس ک عەنبەر خاتوون خیزان مەولەوی بویە ک لە بنەماڵەیگ ئەفغانی بویە و کەسوکاری هاتنەسە کوردستان لە ناوچەی هەڵەبجە جیگیر بوینە. مەولەوی عەنبەر خاتوون فرە خوەش تواسگە. ژیانیگ خیزانی بەختەوەر وەیەکەوە داشتنە. مردن عەنبەر خاتوون یەکیگ بویە لەو کارەسات پر لە بەدبەختی و خەم هاوەرەیلە ک ژیان لە مەولەوی تیەڵ و هەراسان کردگە. مەلا عەبدولکەریم مودەڕس باس کەیگ ئویشی، پارچە شعرەیل فرەی نازگ تەڕ سوز لە لاواننەوە وە باڵای عەنبەر خاتوونە لەلایەن مەولەویە وتریاگە ک بەرزترین نموونەی شعر خوەشەویسی و لاواننەوەس لە ئەدەب کوردی. مەولەوی مناڵ و نەوەی لە شوون خوەی تا ئیسەیش وەجی مەندنە و مەردم قەوم و خیشیشی لە ناو مەردم ئەو ناوچەیلە خاوەن ڕێز و حورمەتن. ئەی شاعرە سەفەر فرەی کردگە، شار و دێهات کوردستان و ئەو ناوچەیلە و وڵاتەیل دەوروەریش گەردیە. وەل ئەوەیشا نیاز ئەوەیش داشتگە بچوگە حەج. وەلام گرفتەی کەفتەسە نوای ڕێگەی و ئەڕا وەدی هاتن ئەو نیازە. مەولەوی قسە خوەش و نوکتەزان بویە. لەلای مەردم تاوەگۆزی هەر بە باوە مەولەوی وەناوبانگە و قەسەم گەورەیش هەر وە گۆڕ ئی زاتە خوریەی. لە دوا ساڵەیل ژیانی مەولەوی کارەساتەیل جگەربڕ فرەیگ هاتەسە تووشی. عەنبەر خاتوون کووچ ئاخرین کەیگ، کتاوخانەگەی سوزیەیگ، هەرچی بەرهەم شعریە فەوتیەیگ ئەوەک نازک و جوانە. ئمجا شاعر لەی وەختە وەی جوورە باس کەیگ و ئویشی: بڕیان تای رباب قافیەخوانیم، نەمەندەن تاقەت عبارەت زانیم. دەمەی هەناسەی گەرم تارەکەم، نە کوورەی دەروون پڕ جەخارەکەم، ئایر دان حوجرەی دڵەی پڕ دەردم، سوچنان کتاو مەجموعەی فەردم. باس دەرد پیری و گیروگرفت ئی قۆناغ خەمهاوەر تەمەنە شعرەیل مەولەویە کەیگ ک رەنگ دانەسەوە. ئی شعرەیلیشە پڕن لە خەم قویل ئادەمیزاد لە ئاست ئەو تڵسمە هەڵنەهاتگە، هەستە یا ئحساسە ک ئەویش مانا لە مردن دەیگ. هەرچەنی شاعر مهانە و دەسپیچگ و سەبووری لە دنیای ئایدیالی خوەی ئەڕا ئی کارەساتە هالای، وەلی خو وەل ئەوەیشا ئویشی: وادەی سفیدی شکۆفەی پیرین، شکۆفەی باخچەی پیری دڵگیرین. شکۆفەی باخچەی پیری سفیدەن، سەرمایەی میوەی عرفان هەر ئیدەن. نە باخچەی سونبڵ تار موی تاردا، سوی شکۆفەی پیریم دیار دا. باقەی زویری و زاری و دڵگیریم، پەی پەی زیاد کەرد پەژارەی پیریم. ئاخر رۆی وەهار نەوجوانیمەن، ئەوەل رۆی پایز زیندگانیمەن. هەناسەم چون بای خەزان مەخیزۆ، پەی پەی بەرگ شاخ شادیم مەریزۆ. خەدەنگ باڵام چەمان کەمان وەرد، ڕاست وە نیشانەی فەنا روو ئاوەرد. هەفت ساڵیش وەرج لە دنیا دەرچگنی، دیدەیل مەولەوی لیڵایی لەبانیان داهاتگە، بینایی کزەو بویە. شعرەیل فرەی ناسک لە باوەت جاران و سەردەم چەوساقیەوە وتگە ک گشتی ئاخ هەڵکیشانە ئەڕا شەنگی و جوانی سرووشت و دەوروەر و تام لەو سرووشتە. ئمجا لە شعریگ باس لە عشق ئاگرین کەیگ و وە پیرەوە و هەڵقوڵیاگ دڵەوە باس لە ئەو دیدە کەیگ. باس لەو وەختەیلیشە کەیگ ک وادەی وەیەک ڕەسینە، چوینکە جاران بینایی داشتگە، وەلی لەیرا مانایگ تریش دیریگ. مانای ئەوەسە تو بەو، تو بەو وەرەو نزیکم، چەوم رووشنەو کە. جی دیدەنی بیناییم بگرەوە. ک ئویشیگ: وەختێ چەم نە چەم شێوەد دیار بێ، جەلام فەسڵ وەسڵ بەزم ئەغیار بێ. ئیستە لێڵایی گرتەن دوو دیدە، خەڵوەتەن سا بۆ ئەی بەرگوزیدە. مەولەوی ساڵ 1882 کووچ ئاخرین کردگە. رووژیگیان چووگە سەر پرسەی دووسیگ، یاگەر چووگە پرسەی دووسیگەوە لە ئاوایی پریس. لە وەخت گلەوخواردنی ئەڕا زێد و ماوای خوەی، لەوەر ئەوە ک نابینا بویە، کابرایگ وڵاخەگەی ئەڕای کیشاگە. خوەی وە کابرا وتگە ک وەختیگ رەسیمنە دارەگەی لای هانەسوورە، هانەسوورە ئاواییگ بویە لە نزیک هەڵەبجە، ئاگەدارم بکە با سەرم بچەمنم تا سەرم نەیگ لە دارەگە. کابرا لە هویری چووگ و مەولەوی سینەی دەیگە دارەگە و کەفیگە خوارەوە و پشتی شکیەیگ و ئەڕای یەکجارەکی دڵە گەوراگەی لە کوتان کەفیگ و لە قەورسان ئەسحابەی نزیک سەرشاتە وە خاک سپاریەیگ. هەزاران هەزار سەڵام لە گیان پاک شاعر گەورەی کورد مەولەوی و گشت شاعرەیل تر مللەتمان.